ये चाबी मैनू दो मालिक, आज ये दरवाजा मिल्खा सिंह खोलेगा। ओए, घूरता क्या है? चार दिन चाबी रख के तेरा सेठ बंगले का मालिक बन गया है? चलो जी, चलो, आओ जी, आओ। चलो। अरे जा ना, खड़ा क्यों है? अरे जाता क्यों नहीं? अरे जा ना। ए वाहेगुरु, तेरा लख लख शुक्र है। अरे लाडो, आजा, आजा, आजा। मैं पूछूं, गामत किस सै? दो महीना हो गया, बहू की कोई खबर कोनी ली। उसने कह दे शहर चला जा। पण पिताजी, इस तरह स्कूल तै चाणचक छुट्टी कै तरियां मिलेगी? देख बेटा, बाळक का खातर नौकरी भी छोड़नी पड़ा करे, हाँ? और बहू के अब बाळक भी होण वाला सै। हाँ बेटा, तेरा बापू बिल्कुल ठीक कह सै, तू काल ही शहर चला जा। ठीक है पिताजी, जब तम कहो ही हो तो मैं काल ही चला जांगा। आंध्या की माखी राम उड़ावै। मेरा भी उससे मिलण का बहुत जी कर रहा था, पता नहीं किसी होगी वो। बेटी, रो, सब ठीक हो जाएगा। भरोसा रख बेटी। डॉक्टर साहब, किसी सै म्हारी लिछमी? लिछमी तो ठीक है। ठीक सै ना? लेकिन आई एम सॉरी, उसे मरा हुआ बच्चा पैदा हुआ। ऐसा ना बोलो डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, क्या हुआ मेरी घरआळी का? आइए मेरे साथ। देखिए मिस्टर अमर, प्रीमेच्योर डिलीवरी शारीरिक कमजोरी की वजह से हुई है। अब मैं आपको सलाह देना चाहता हूँ, क्योंकि आप उसके पति हैं। अब अगर लिछमी ने दोबारा माँ बनने की कोशिश की तो उसकी मौत निश्चित है। ना ना, यो गलती मैं कदी नहीं करूंगा। आई लव यू लिछमी। हम कहना के चाह रहे सैं? तेरी लोरी सुन के बाळक सोवेगा कि रोवेगा? तुमने इब्बे मेरी सुरीली आवाज सुनी ना सै। अच्छा। मेरे जिसा तो पूरे गांव में भी कोई ना गाता। हाँ, हाँ, तेरा नाम देखा मैं अखबार में। ले, बाळक आ गए। मेरा पोता आ गया, मेरा पोता आ गया। अरे अमर, तू आ गया बेटा? हाँ, बाळक कित सै? मैं न्यू बूझूं, बाळक कित सै? माँ, माँ, लिछमी नै नई जिंदगी मिली सै, उसके मर्या हुआ बाळक पर। के? रे अमर, तन्नै बेरा सै? या तो बुरे कर्मा वाळी के बाळक मरे पैदा हो सैं, या फिर नागण अपने बाळक खुद खा जा सै। इतना कड़ा ना बोला करे। अमर ते पहला तैने भी दो मरे बाळक जामे थे, जामे थे कि नहीं? के बात सै? मैं नागण सूं? अकल बिना ऊंट भी उभाणा डोल्या करे। कदे ते नाम जैसे काम करया कर। नाम सै कौशल्या, काम करे कैकई जैसे। लिछमी, बावली, रो रही सै? मैं लाचार सूं अमर, मैं लाचार सूं। इब मने बेरा पाट्या पिताजी मने क्यां तै अभागण कह्या करते। जिब मैं पैदा हुई तो मेरी माँ नी बची अमर, और इब मैं बची सूं तो मेरा बाळक नी बचा अमर, मेरा बाळक नी बचा। ना, तू तै कदे अभागण ना हो सकै। अर औरत तो शक्ति का अवतार होवै सै। अरे बावली, माँ की बात का के बुरा मानना, वो तो पोते के मोह में वैसे ही बावली होई जा रही सै। दो चार दिन बकबक करेगी, फिर तेरा बड़ा प्यार करेगी। प्यार? अमर, प्यार शब्द की तो मेरे ते पैदाइशी दुश्मनी सै। लिछमी, फिक्र ना कर, सब ठीक हो जाएगा। अर हाँ, मेरी बदली रिवाड़ी हो गई सै, मैं तड़की उत जा रहा सूं। कुछ दिन पाछा मैं तन्नै भी उत बुला ल्यूँगा, ठीक सै? अर हाँ लिछमी, बाबूजी तड़की चारों धाम की यात्रा पे जा रहे सैं, उन्नै खुशी तै विदा करियो। थारी दवाई मन्नै खाणे के झोले में धर दी सै, टैम पे लेते रहना। ठीक सै, भागवान, बहू का ख्याल रख। ठीक सै। लिछमी, जल्दी आऊंगा, हाँ? तू अपनी माँ और अमर का ख्याल रखियो। जी पिताजी। बेटी, सुख दुख तै आनी जानी चीज सै, तू उदास ना रह्या कर। तू तो म्हारे परिवार का मर्यादा का दीया सै, हाँ? चल सुन। अच्छा पिताजी। हाँ, सुखी रहे। चलो बाबूजी। चलो, मैं बाहर तक छोड़ियाऊं। अमर, यो चिट्ठी डाल दियो, इसमें आनंद खातर राखी भेज रही सूं। 10 लाख? ओके, ओके। हाँ, मैं निकलता हूँ, हवाई अड्डे पहुँचता हूँ, लेकिन चेक तैयार मिलना चाहिए मन्नै। आनंद बेटा, खाणा तो खा ले, खाणा तैयार सै। माँ, मेरे कने टाइम कोन्या, मैं बिजनेस मीटिंग में जा रहा हूँ। मेरे पास बिल्कुल भी टाइम कोन्या। अच्छा, इसा कर, लिछमी ने राखी भेजी, या तो बांध ले। बांध ल्यूंगा माँ, आके बांध ल्यूंगा। इब कती टाइम कोनी। आके बांध... आनंद। जै सोलह सिंगार हो लिए हों, तो बाहर जाके बर्तन भांडा ने भी देख ले। रे, इन भांडा ने कौन मांजेगा? तेरा बाप? माँ, पर मैं भी तड़के ते बैठी नहीं सूं। पाणी भरना, झाड़ू लाणा। मेरे सामने जबान चलाई ना, तो दो खोसड़े दूंगी खेंच के। अकल ठिकाणे आ जाएगी। एक तो मेरे पोते नै खागी, और ऊपर से मेरा बेटा 5 महीने से घर से बाहर पड़ा सै। माँ, पर थारा बेटा मेरा पति भी सै। फिर वो तेरे धोरे क्यों ना रहता? अरे, सारा गाम जाणे सै इब तेरी कोख ना भरती। जिब्बे तो मेरा बेटा तेरी शक्ल ना देखणा चाहता, अभागण कहीं की। हाँ। माँ, तन्नै होश भी सै, तू के कह रही सै? मैं कति होश में सूं, मन्नै तो इस कुल का चिराग चाहिए, बस। और सुन, बांझ के घर के दाने तो चिड़िया भी ना चुगती। माँ, तू ना जानती, मैं लिछमी से क्यों दूर रह रह्या सूं। अरे क्यों? अरे क्यों दूर रहवै सै? अरे कुछ बता ना, क्यों दूर रहवै सै? मैं पूछूं, बता मुझे, क्यों दूर रहवै सै? माँ, यो दोबारा माँ बणी तो मर जागी। बेटा, बहू के प्यार में इतना बावळा मत बण। मुझे तो बस पोता चाहिए, पोता। माँ, तेरी नजर में बहू की कोई कीमत ना? अरे सुसराड़ में बहू का कोई मोल भाव नहीं होवे। मोल भाव होवे दान दहेज का। बहू कितने दिन जिंदा रही, इसका कोई मोल भाव नहीं होवे। मोल भाव होवे उसने कितने बेटे जामे। अरे बेटे जाम के मर जा, तो मरण दे। पण माँ, मैं इसा राक्षस नहीं बन सकता। अरे तेरी और मेरी मौत के पाछे वंश बेल का कर दे काम तमाम। मैं इस घर नै इब निर्वंश नहीं रहण दूंगी।